Tsɛ, migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Dromɔ naa wɔsaa wɔbote otsi kroko mli, Hɔmɔwɔ Diaries ni wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ. Ŋmɛnɛ dromɔ naa wɔbajie wɔhiɛ kpo yɛ Sakumɔ We. Nɔ fɛɛ nɔ ni esa akɛ wɔle kɛkɔ kusum he, akɛni Hɔmɔwɔ be eshɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ Nuumo koni ejwa wɔ toiŋ ŋmɛnɛ, nikasemɔ ni wɔbaana yɛ mli lɛ, wɔkɛ eko awo wɔnakutsei anaa, ekɛ wɔkɛfamɔ wɔnaji kɛya hiɛ. No hewɔ obaanyɛ okɛ wɔ ana shramɔ yɛ Facebook ni ji Omashi Media. Wɔ stream live lɛ yɛ YouTube ni ji Omashi TV Accra. Kɛ o share ni mitsɔ like, o comment lɛ, ekɛ efee fɛfɛo. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele kɛha Nuŋtsɔ akɛ eha ŋmɛnɛ gbi nɛɛ eba ni ena wɔ. Nii Gɔnti Ajɔ, Nii Atukpai, mɛi krokomɛi fɛɛ ni kɛ wɔ baaye be, wɔkɛ leebi nɛɛ nyɛfataa wɔhe koni weku ni wɔbaafee yɛ Omashi leebi ŋulamii lɛ nɔ lɛ efee omanye. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Hɔmɔwɔ eshɛ, afi be eshɛ. Esa akɛ wɔle nibii komɛi ni afeɔ ni ji kusum gbɛnaa, nɔ ni afeɔ kɛ nɔ ni afeee. Wɔbaabi ni wɔle shweremɔi, naagbai kɛ krokomɛi fɛɛ ni yɔɔ nɛkɛ be nɛɛ mli. No hewɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie lɛ, wɔbajie wɔhiɛ kpo yɛ Sakumɔ We. Matsi mabɛŋkɛ Nuumo koni wɔbi ni wɔle akɛ kɛji atsi Sakumɔ We loo akɛɛ Sakumɔ Tsoŋshi, kɛji wɔkwɛ Ga State lɛ, yɛ kusum gbɛnaa, mɛni ji nɔ ni pɔtɛɛ amɛdamɔ shi kɛha wɔ Ga-Dangme bii lɛ, kɛ nibii krokomɛi ni esa akɛ wɔle lɛ, Nuumo baaha ni wɔle kɛtsɔ kpaa nɔ. No hewɔ kɛ leebi nɛɛ fatamɔ wɔhe koni wɔfɛɛ efee omanye. Ŋamɔ aya ha mɛi fɛɛ ni kɛ wɔ ye be amrɔ nɛɛ. Nuumo, miiba manye ee. Manye aba bo ee, owa hu. Miiwa jɔɔ. Mikɛɛ atsɛɔ mi Nuumo Ogbamey ni ji etɛ, Sakumɔ Wulɔmɔ. The highest priest of the Ga State. Yoo, Nuumo, ejeŋ shi, etsɔɔ wɔ, bɛ wɔbaa nɔ kɛ saji lɛ koni enyɛ efee bambambam. Wɔbaabi akɛ, akɛni eyafee kusum tsɛ, tamɔ bɔ ni ewie, highest priest of the Ga State lɛ, bɛ kɛ aba lɛ kusum gbɛnaa kɛ nibii krokomɛi yɛ be nɛɛ mli lɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni ji Sakumɔ We loo Sakumɔ Wulɔmɔ efeɔ? Yoo, wɔyɛ kusum babaoo ni wɔfeɔ. Wɔ kɛ wɔjɛ shibaa kɛyashi ŋmaa dumɔ be lɛ, be ni baashɛ Hɔmɔwɔ be, kɛ wɔjɛ shishi lɛ, wɔgbeɔ naa kɛyashiɔ November aloo September ending, dani wɔbaagbe naa. Kɛ wɔgbe naa eko lɛ, wɔbaagbe naa, esa ni wɔfa wɔnane. Wɔbaatsu kusum kroko hu yɛ wɔteŋ nɔ. Kɛ wɔjɛ jɛmɛ hu lɛ, wɔbaafa wɔnane. Wɔbaaya Anihɔ, Gleti Kpoji, he ni Ga sɛi kɛ nibii lɛ yɔɔ, wɔbaaya jɛmɛ lɛ hu. Wɔbaafee kusum lɛ, wɔbaaye be jɛmɛ dani wɔbaaku wɔsɛɛ wɔba. Ni nakai kɛ mitsɔɔ, ojeŋ shi, moŋ shi masumɔ maya sɛɛ fioo, akɛ kɛ oshi nɔ akɛ oje tɔmɔ ni. Masumɔ mabi koni mɛi ni hu kɛ wɔ ye be lɛ, amɛna, amɛle kɛji atsi Sakumɔ We loo mɔ, akɛ mɔ ko jɛ Sakumɔ Tsoŋshi lɛ, nɛgbɛ ji he ni pɔtɛɛ amɛjɛ, loo namɛi ji amɛ? Wɔnɛkɛ mɛi komɛi, tribes pii yɛ. Shi wɔnɛkɛ wɔshishi ko jɛ Tɔma. Wɔyɛ Tɛte Ŋkpa, eyɛ Tɔma kɛ Tɛte fioo. Tamɔ eyɛ Bible lɛ mli, mɛnɛ Saul kɛ emimɛi ni, e-brother onukpa Esau. Bɛ Esau lɛ, eji numɔ ji Saul ji gbekɛ. Bɛ lɛ Esau lɛ, lɛ ji onukpa. Wɔbɛ papa ni na ni, ni etsɛ eŋa gbekɛbii lɛ ni kɛ amɛkɛ shi oo. Fɛɛ sa tsɛ Esau, nakai lɛ kɛ shi oo. Bianɛ, mitao ni bo kɛ onyɛmi onukpa fɛɛ nyɛbatra shi koni maja property lɛ maha nyɛ. Ni bibioo tsɛ, ejɛ mra, bɛ numo lɛ ele onukpa tsɛ stretcher, bɔ ni eyɔɔ, hewɔ ekɛto ewolo. Yɛ afi nɛɛ kɛ nii, ni akɛ ajɔɔ property lɛ nɔ aha lɛ. Nakai nɔŋŋ Tama kɛ bii lɛ, lɛ nakai nɔŋŋ ni atu. Pati lɛ fɛɛ awo wɔdɛŋ. Ni wɔkɛ shi Tama. Ni wɔmiiba. Ni wɔmiiba yɛ gbɛ nɔ, ni bii lɛ tee pɛ shwie shi. Kɛjɛ jɛmɛ nakai jɛmɛ, ejɔɔ shi bianɛ tɔnɛ nɔ, emamɔ shi yɛ jɛmɛ bianɛ tɔnɛ nɔ. Ni esa ni kɛ wɔmiikrem nɔ ko lɛ, wɔkrem kɛyashi nakai jɛmɛ. Nakai jɛmɛ ji wɔkɛ wɔnyɛmi Tɛte Ŋkpa mligbalamɔ yɔɔ. Wɔshi kulɛ, wɔbii lɛ, wɔjɛ bii lɛ wɔya Tama. Wɔkɛ amɛ fee nɔ ko kɛyashi maŋsɔ kã wɔteŋ. Shi be ni awo mi lɛ mli lɛ, miba maŋsɔ tso. Miba ekomefeemɔ. Wɔ mi diɛŋtsɛ, onukpa po diɛŋtsɛ, mishɛ yɛ amɛteŋ nɔ ko, mitsɛ wo tsɔ ni tɔŋ. Mitee ni mina minyɛmi lɛ. Ni mina mi lɛ, ji kpee bafua mi jogbaŋŋ. Nakai be lɛ mli lɛ, mile akɛ nɛkɛ Ga baatɔ mɔ kulɛ, ehe wɔ shamfo ni babaoo. Ejaakɛ shi onukpai ni mibanina lɛ yɛ lɛ he lɛ, onukpai fɛɛ tee. Ni onukpai fɛɛ hu etee, bianɛ eshwɛ oblahii abii sɔŋŋ. Ni wɔ kɛji oyɔɔ nɔ ko, nɔ ko ni amɛleee. Kɛ otaoɔ ni ona nibii komɛi amli jogbaŋŋ, yakɔ Ga Social Mimine Organization. Obaana mɔ fɛɛ mɔ kɛ egbɛnaa ni etsuɔ. Ni mipeleee nɔ ko he. Kɛ opele ni aya hu lɛ, gbele ji onɔ. Jeee wala. Onaaa wala. Kɛji mikɛ nyɛmimɛi baŋmɛ shi lɛ, amɛfee banner kɛ nibii kɛ mi pɛtɛpɛtɛ shi. Mitee ni mina banner lɛ. Amɛha, amɛya TV nɔ, amɛfee nibii komɛi kɛfee mi mɔ amɛ. Nii ni ji onɔ, oŋmɛ otsui shi, no kɛ onine jurɔ baahe yɛ mɔ dɛŋ. Shi jeee obɛku, obɛku hewalɛ bɛ mli. Ni wɔ mi nɛkɛ, mile akɛ shi Ga nikashi fɛɛ ji yitso. Miji yitso lɛ shishi ji, ni Ga sɛi yɛ biɛ, ni Gbese sɛi yɛ biɛ, ni Asere sɛi yɛ biɛ. Ni kɛ awo bo Ga Maŋtsɛ, ni kafre mɔ ko ni shiɛ, ojeee Ga Maŋtsɛ. Awo Gbese Maŋtsɛ, ni kafre mɔ ko ni shiɛ, ojeee Gbese Maŋtsɛ. Ni awo Asere Maŋtsɛ, ni kafre mɔ ko ni shiɛ, jeee Maŋtsɛ ji o. Gbɛ ja mfee kusum kɛ nibii fɛɛ ha bo ŋgbe naa, dani wɔna akɛ shi bo ji Maŋtsɛ, bo ji mɔ ni ofeɔ. Ni Maŋtsɛ woo mɔ, biɛ awoɔ yɛ. Jeee wɔbaawo gbɔmɔ ko aba. Shi, shia yɛ ni baakɛɛ nyɛ akɛ shi o, bianɛ ni sɛi baka shi folo lɛ, wɔna mɔ ko. Esa ni wɔfee wɔkusum lɛ wɔha wɔ. Shi amɛweku lɛ mli, yɛ ni amɛbaa choose nakai mɔ ni amɛbaawo lɛ. Kɛ wɔfee wɔha amɛ, mi nɛkɛ kɛ yafee aha bo lɛ, kɛ mɔ ko miiba mi. Amɛyɔɔ mɛnɛ, Latsɛ kɛ mɛnɛ, Latsɛ, enyɛmi tuuntu ji Kevin papa. No kɛji awie wiemɔ ko lɛ, be ni awo Latsɛ mi lɛ, mi, Kevin lɛ, efee nɔ ko yɛ midaaŋ hewɔ mi, minyɛŋ makɛɛ akɛ shi maje esɛɛ. Shi amɛfee nii lɛ ni amɛkɛ dodge wɔ. Ni kɛ mikɛɛ maba out yɛ nakai nii lɛ he lɛ, ekɛ naagba baaba. Ni wɔsumɔɔɔ ni tsi ota po ni mɔ ko nuɔ he. Shi bianɛ, miitao ni maŋbii fɛɛ ana akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ ni ewo etu nɔ, ekɛ tu lɛ ashwie shi. Kɛ wɔye Hɔmɔwɔ, wɔgbe naa, dani wɔ diɛŋtsɛ wɔkɔlɔ sɛi, ni wɔtara shi, nɔ ko bɔ ni abaafee ni tuji yɛ naa wɔle nɔ, ni abua naa shwie shi lɛ, nɔ ko bɔ ni abaafee ni wɔbaashã nakai tu lɛ. Kɛ owu ta hu lɛ, test. Shi eko ni kɛ mɛi bakpata ta, mɛni bajɛ maŋsɛɛ, mɛni bajɛ nɛkɛ, mɛni bajɛ nɛkɛ ni abaakpata ta. Akɛ shi oo, be sani UN, ekɛɛ akɛ tuji fɛɛ aba, ni abashã. Ekɛɛ nɛkɛ toiŋjɔlɛ eba. Mi nɛkɛ shitamɔ ji nɔ ni miyɔɔ. Shi nɛkɛ shia lɛ, etamɔ embassy. Aloo mimli ni. Kɛ mɔ ko, anyiɛ mɔ ko sɛɛ. Ni etɔ̃ fioo tee yɛ. Biɛ ni, kɛ obote shia mli nɔ, onyɛŋ obaamɔ lɛ dɔŋŋ. Yɛ wɔ biɛ, nakai. Ni wɔ, kɛ obaata shi, yɛ sɛɛ ni, sɛɛ mli ni, wɔ beni oshɛ lɛ la, ofaŋ la tsu enɛ kɛ otsɔ fɔŋ, ofaŋ la tsu enɛ kɛ otsɔ fɔŋ. Ona hejɔlɛ yɛ shia mli. Yoo, Numo, maŋ nɔ mabi akɛ, kɛji wɔnu shi akɛ nyɛjɛ Tɔɔ maŋ. Ni jeee mɔ kome. No mabi akɛ, kɛ wɔba Sakumɔ We lɛ, mɛni ji gbɛi ekomɛi ni wɔbaanyɛ, mitsɔɔ, wɔbaanu. Ekɛɛ agbɛnɛ wɔbaabi akɛ, akɛni okɛɛ odamɔ shi kɛha toiŋjɔlɛ, obaafite mɔ shi obaasaa mɔ, wɔbaabi akɛ mɛɛ be ni akɛto bo. Mba ni na yɛ mɛi ji babaoo. Shi ni mligbalamɔ ba, soro gbɛi ni wɔwoɔ, dani soro Tɔɔ maŋbii gbɛi ni amɛwoɔ. Wɔnɔ, wɔwoɔ kɛ kɔmi yɛ, ebaawo Obi lɛ, kɛ fɔ yoo ebaawo lɛ Obi lɛ. Enɔ, esɛɛ oji Obi Ɔkɔ. Obi Ɔkɔ sɛɛ oji Obi Ka. Obi Ka sɛɛ oji Obi Tso. Obi Tso sɛɛ oji Fufo. Obi Efo. Ekɛɛ, kɛ obote hia mli lɛ, lɛ hu Obi Tɛ, kɛ Nii Amui, kɛ Obi Tɛ, kɛ Obi Kwe, kɛ Obi Anu, Obi Ana, kɛ Obi Anu. Numo, wɔbi o, ole akɛ, mɛɛ be ji be ni akɛto bo? How many years? Afii enyiɛ nɛ? Efa. Numo, obaanu. Kɛji matsɔɔ bo lɛ, nakai nɔŋŋ lɛ misumɔɔ ni eba mimli. Okɛɛ nyɛbaafee nɔ ko lɛ, be nyɛji anu lɛ. Ofainɛ nɔ ni, ofainɛ nɔ ni atsui, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ is live on TV. Nɔ obaanyɛ nɔ ojie yɛ mli. Edaa. Nɔ Numo, kɛji maŋ nɔ mabi sane, akɛ nɔ afee highest priest kɛha Ga State lɛ, mabi akɛ, kɛ atsĩ Hɔmɔwɔ ta yɛ mumɔ mli gbɛfaŋ gbɛ, mɛni ji eshishitsɔɔmɔ? Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ yɛ kusum gbɛjianɔtoo lɛ, fɛɛ yɛ Bible lɛ mli. Be ona akɛ eshɛ he ko ni eba lɛ yɛ Bible mli kɛɛ, esa ni awo hɔmɔ yi. Hɔmɔwɔ eshishi ji no. Hɔmɔ eye wɔ aahu, agbɛnɛ niyenii eba aahu afii kpawo. Wɔsa ni hɔmɔ ye wɔ afii kpawo. Ni wɔna niyenii afii kpawo. Ona tamɔ bɔ ni abaaye Hɔmɔwɔ nɛɛ. Kɛji akɛɛ oo, atsi ato koni next year ni afee, gbɛjianɔ 7 years. Yoo, mba ina mi pii moŋ. Numo, obaanu obi akɛ, kɛji Hɔmɔwɔ ashɛ nɛkɛ, kɛjɛ kɛba, mɛni ji gbɛjianɔtoo ekomɛi, kɛji wɔŋkwɛ kusum gbɛfaŋ gbɛ ni afeɔ, dani be lɛ diɛŋtsɛ shɛɔ akɛ abaakpɔtɔ ni ashwã. Klɛŋklɛŋ, wɔbaa shi. Wɔduɔ ŋmaa, wɔfaa ŋmaa, wɔyeɔ dada. Dani ebaa start yɛlɛ yeli ji, fɛɛ, akutso fɛɛ baaye yɛlɛ. Dani kɛ aye yɛlɛ fɛɛ agbe naa sɛɛ mli lɛ, ekɛɛ Dantu baaye Hɔmɔwɔ klɛŋklɛŋ kɛbatsɔ hiɛ. Kɛ eye Hɔmɔwɔ egbe naa, dani ebaaha Gamɛi. Otsii enyɔ, dani Gamɛi hu baakpɔtɔ ashwã. Ni mɛi komɛi yɛ kɛshɛ biɛ akɛ shi no, miyaye tsina nane, miyaye nɛɛ, miyaye nɛɛ, jeee no akɛhoɔ Hɔmɔwɔ nii. Hɔmɔwɔ nii lɛ, wɔkɔɔ lɛ ni didɛ kɛ ŋshɔ bulemɔ loo, kɛ agbɛnɛ ŋshɔ loo, kɛ didɛ kɛ majimaŋ, kɛ tuna kɛ nibii nɛɛ, no ji nɔ ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ. Shi nɔ ko nɔ ko nɔ ko fataaa he dɔŋŋ. Tamɔ bianɛ ni akɛ efee tamɔ party sane ni akɛ, oo, miifee Hɔmɔwɔ party. Tsutsu lɛ, kɛ aye Hɔmɔwɔ ni aho kpekple ni agbe naa, mɔ ko kwraa bɛ ni baaho nii ni baakɛɛ eho kpekple dɔŋŋ. Bianɛ shi lɛ, shi bianɛ aho kpekple, aho yɛ jɛmɛ. Aho kpekple, aho, afee party nɔ fɛɛ. Ni kɛji esɛɛ baafu lɛ, kɛ wɔtee wɔto ŋmaa. Tamɔ ni on the 15th September ni wɔbaato ŋmaa. Kɛ wɔto ŋmaa wɔgbe naa, ni Ga baakɔ 1 month lɛ mli, ni baafee send off Hɔmɔwɔ, run off Hɔmɔwɔ party lɛ, diɛŋtsɛ ebaamu Hɔmɔwɔ naa, ekɛ wɔgbe naa. Bɛ esaaa ni kpekple aba maŋ mli dɔŋŋ. Numo, yɛ owiemɔ mli lɛ, wɔnu shishi akɛ Hɔmɔ, meaning hooting at hunger, wɔkɛŋwa Hɔmɔ yi. Ni mɔ ko ni damɔ sɛɛ ni ele bɔ ni etee lɛ, ebaabi akɛ bɛ mɛɛ Hɔmɔ nɔ baye tsɛmɛi ni we are hooting at hunger. Kɛ bo te Bible mli, Hɔmɔ ni yaye yɛ wɔtsɛ Ofe lɛ yi nɔ, Hɔmɔ ni yaye amɛ nɔ eko baye wɔ. No hewɔ wɔna abongo ni wɔdu ŋmaa, ni ŋmaa dumɔ, kɛ odu ogbe naa, ni afee mɛni aŋwɛ, kɛ oku eko lɛ, okɔ ato. Koni kɛ eshɛ afi lɛ, nɔ nɛɛ ko ni odu. No ji ŋmaa dumɔ. Numo, yɛ owiemɔ mli lɛ, wɔnu shishi akɛ kɛji afee kusum kɛba hiɛ lɛ, Dantu ji mɔ ni efã enane, makɛɛ eji oshishi dani, Kɛ Dantu baadu ŋmaa, Dantu yadu nɔ klɛŋklɛŋ, ekɛ mɛi nyiɛ sɛɛ. Yɛ shihilɛ mli ni yɔɔ nɛɛ, kɛ awo bo maŋtsɛ, esa ni ona otsɛmɛi. Kɛ oyaye eko lɛ, namɔ baanyiɛ ohiɛ? Jeee kɛ otsɛmɛi baanyiɛ ohiɛ, hɛɛ. Hewɔ kɛ lɛ yadu, bɔ fɛɛ bɔ ni be yɛ shi ko po lɛ, diɛŋtsɛ kɛ eyadu nɔ, esa ni mɛi adu. Nakai ji kusum bɔ ni eka shi. Numo, wɔbaabi ni wɔle akɛ, kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ be nɛɛ, kɛ ona akɛ Ga Dangme fɛɛ yeee lɛ gbi kome, shi mɛi komɛi yeɔ, dani mɛi komɛi yeɔ. Mpa, ofainɛ, jɛi wɔbaanyɛ wɔgbala mli fioo otsɔɔ wɔ. Ga, kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ be lɛ, kulɛ Gamɛi baaye, kɛ Dantu ye lɛ, Gamɛi baaye, dani Nungua mɛi baaye, dani Osu kɛ Nungua, Osu, La, Teshi, Nungua, Tema, Kpoŋ, bɛ ni amɛbaaye amɛnɔ. Ni eba ni kɛ sane nɛɛ matao kɛjɛ 70 sɛɛ mli, bɔ ni nibii kamɔ shi ha. Shi bianɛ ŋmɛlɛtswaa kɛ ni aye prɛmɔ ni eba lɛ hewɔ, Nungua bii lɛ amɛji amɛ. Hewɔ amɛkɛ amɛnɔ yawo first week in July. Ni nakai obuadɛ ji nɛkɛ kɛkɛ shi. Shi ato nɔ fɛɛ nɔ gbɛjianɔtoo. Amɛtsɛɔ wɔ Ga Mashilɔi. Ni bianɛ amɛ claim akɛ shi amɛji overlord. Over my dead body. Mɔ ko ni kɛ awo bo, ni akɛ bo miiba Naa We, ni akɛ bo baatsɔɔ Naa We amɔ, bo akɛ shi bo ji overlord yaa wɔ. Dabi. Overlord yɛ Nungua, shi jeee Ga. Nakai nɛɛ ni eyawie eko lɛ, ekɛ bei ba. Bɔ ni akɛwie bo po ko lɛ, mifee jogbaŋŋ shi miwie nɔ. Shi kɛji owie lɛ, gbekɛbii bibii ni baa, amɛleee nɔ ni ji, shi once ni ewie nɔ ewo amɛtoi lɛ, no ji nɔ ni amɛkɛbaatsu nii. Ok, Numo, mina akɛ ogbala saji amli. Sane ni ŋɔɔ ayeee lɛ pii. Shi Numo, maanɔ mabi akɛ, kɛji eshɛ be nɛɛ mli lɛ, kɛji akɛ ŋmaadumɔ, ŋmaafaa, ashoo, dadao kɛ krokomɛi fɛɛ ba naagbee tamɔ ni eshɛ be ni abaaye afi, aso nibii krokomɛi hu yɛ ni afeee nakai gbi lɛ pɔtɛɛ? Oo, dabi. Nuu lɛ bɛ naagbee ŋmaa dumɔ naa, ni yɔɔ dada gbɛ naa. Lɛ ni yɔɔ sɛɛ ji mɔ fɛɛ mɔ yɛ egbɛ ni agbɛnɛ ebaaye yɛlɛ. First, blafo ji mɔ ni baaye yɛlɛ first. Ni ebaaha wɔ 2 weeks. Kɛkɛ wɔ hu wɔye yɛlɛ. Agbɛnɛ fɔŋ bii ni yɔɔ mli lɛ fɛɛ, baabɔi amɛnitsumɔ. Kɛkɛ efee jalɛ kɛha wɔ fɛɛ. Yoo, ŋmɛnɛ sane gba, mina akɛ obaafee lɛ kuku shi very, very in depth. Maha nɔ mabi Numo akɛ ni afee highest priest kɛha Ga State lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ edamɔ shi kɛha kusum ni ehe tse. Esaaa ni nɔ ko ni eji, mitsɔɔ, nɔ fɔŋ ko, aloo makɛɛ alɔnte diŋ ko baaba follow najiaŋ. Te maha nɔ mabi akɛ, kɛji akɛ wɔwaŋ wɔye lɛ ba, aloo makɛɛ be shɛ ni abaafee kusum lɛ, wɔyɛ he ko ni atsɛɔ akɛ Kɔɔle lɛ naa. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ kɛji wɔshɛ jɛŋgbɛ, ona akɛ bɔ ni jɛmɛ shikamɔ yɔɔ, ebɛ hiŋmɛi nɔ, ni jɛi ji he ni kusum feemɔ kɛ nibii krokomɛi fɛɛ yaa nɔ. Mabi Numo akɛ, kɛji ŋmɛnɛ wɔŋkwɛ bɔ ni wɔ Kɔɔle lɛ naa efee lɛ, ni eyafee kusum tsɛ, mɛni ji nɔ ni lɛ hu eyɔɔ wiemɔ kɛkɔ nɛkɛ Kɔɔle nɛɛ naa he? Ojo, be ni ajɛ shishi lɛ, ni shishi lɛ, ni nɔ ko yakɛɛ shi, bɔ ni akɛɛ afee abɔ, wɔbɛ Ŋleshi bii lɛ, ekɔla shi, bɛ ŋshɔ, nakai jɛŋgbɛ fɛɛ amɛnɔ mli. Yɛ so ya jɛ Ŋleshi shishi. Wɔ ni nuu lɛ shi be ni eshɛ fioo tamɔ 2 weeks, eshɛ tamɔ otsii 2 ko, ni akɛ wɔŋtsɛmɛi baaba. Jɛmɛ ni kɔna lɛ, ni hani ŋtsɔla amɛ akɛ shi mɛi yɔɔ kɛ Ŋleshi, amɛ atufotsɛ kɛ mɛi komɛi, ŋkɛ amɛ akpe yɛ jɛmɛ, ni mibi amɛ akɛ shi, Kɔɔle naa lɛ hu amɛnɔ mli lo? Kɛji amɛshwie wɔ yɛ Kɔɔle naa, wɔbaashi wɔŋa amɛ, koni kɛ amɛkɛ wɔtsɛmɛi ba, koni amɛya ni amɛyafee kusum yɛ jɛmɛ, amɛ wɔ. Hewɔ amɛkɛɛ shi oo, ŋtsɔɔ he ni kɛ abaafee nii yɛ, ni abaafee. Ŋshɔ naa jɛmɛ, ŋtsɔɔ amɛ he ni esa ni abawo fire service yɛ. Agbɛnɛ gbɛ sɛɛ kɛ ŋya Kɔɔle mli jɛmɛ lɛ hu, lɛ hu ŋyatsɔɔ amɛ he ni esa ni gbɛ akashi jɛmɛ aha, koni abafee nii mli. Well, amɛye nɔ. Shi ni wɔtsɛmɛi bɛ ta nɔ ni amɛŋɔ fɛɛ. Ni mikɛɛ, ŋtee nɔ ko mli ni miyawie, ni migbe naa, ni afite lɛ, ŋkɛ wɔye ko dɔŋŋ. Maya hiɛ, ekolɛ mata gbɛ hiɛ. Ni ekolɛ no baaye ebua Ga. Shi jeee shikpɔŋ shika ni obaaye one day aloo two days oye eta. Shi nɔ ni baaha maŋ nitsumɔ kɛ maŋ yiŋtoo lɛ pɛ eta. Numo, maha nɔ mabi akɛ, ogba wɔ kɛjɛ shishijee kɛmiiba dani gbi lɛ diɛŋtsɛ ni ji Hɔmɔwɔ gbi lɛ baashɛ. Mabi akɛ, kɛ eshɛ haaji ayɛlɛ yeli lɛ, mpa ofainɛ obaanyɛ ogbala mli fioo otsɔɔ wɔ. Oo, haaji ayɛlɛ yeli lɛ, bɛ nuu lɛ ejɛɔ shia shia ni efɔɔ haaji, ni amɛyeɔ yɛlɛ, ni he ni abaatsi baa po ashwie bianɛ lɛ diɛŋtsɛ lɛ hu ahɔɔ fɛɛ. Mikɛɛ kɛ nɔ ko bɛ ŋtsu dishi mli aloo ebɛ nɔ mli lɛ, miwieee nɔ ko. Minyɛ yaka shi miba, miba laje shi miba wonu mli filimɔ. Bo mi nɔ lɛ yaa mli. Mina yɛ TikTok, aji atsɔ mi aha, mikwɛ aha. Ewu suntu. Tsutsu lɛ, wulɔmɔ yeli lɛ ajoɔ foi. Wulɔmɔ yeli, wulɔmɔ yeli ajoɔ foi. Ŋkpa ko mli ni ŋkpa eshi yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ. Kɛji nakai bia mina miye wulɔmɔ kulɛ, amɛ, eshi amɛnɔ, ni amɛfeemɔ, mɔ fɛɛ mɔ jo foi eshi maŋ, ɛhɛɛ. Sɛɛ mɛi amɛnɔ shi ni abaji babaoo shi. Ni amɛkwɛ mi sɛɛ ba, ni hela ma tu. Minyɛmi nuu, miji minyɛmi nii kome. Mikɛ lɛ fɛɛ wɔnii kome. Shi soro wɔnaa amɛ. Lɛ ni awo lɛ, esɔleɔ Anagonju, Awusa atsɛɔ lɛ Nju lɛ. Mɛi kɔla shi, esɔleɔ Awusa, shi etuuba, tuuba. Ni ejo foi. Nakai awo mi. Ni miba, mibi minyɛmi akɛ shi, hewɔ kɛji property ko aja, ni ana shika ma shi lɛ, ni awo bo akɛ shi ba kwɛ nɔ, bo akɛ shi onyɛɛɛ okwɛ nɔ. Nakai wiemɔ, enɛ jɛ ewa, ni mibi amɛ. Mɛni nɔ? Omami bi, opapa bi. Lɛ etsɛ, kɛ nyɛtsɛ shi property lɛ, egbe bo ni lɛ kome too ekɔ kɛ ebii. Mɛni wɔyɔɔ? Ni mɛi pii yɛ mli, bɔ mɛi pii yɛ ni amɛna anɔkwale shi amɛnyɛɛɛ amɛwie. Miwiemɔ eŋɔɔ mi. Mikɛ wiemɔ ko ni mawie, miwieɔ lɛ gbum. Miwieee lɛ shaa. Be Rawlings kɛba wie, ewie gbum. Ekɛ tɛ ba. Yoo, numo, be owa nu wɔnu shi akɛ kusum gbɛnaa ni. Shi nɔ ni fata osumɔɔ ni oboteɔ. Mɔ ko baabi ni ele akɛ, kɛji akɛ adesa, obaafɔ ekome yɛ gbi ko pɔtɛɛ nɔ. Shi kɛ obaafɔ enyɔ yɛ gbi ko pɔtɛɛ nɔ, be nɔ ko kroko ni. Mabi akɛ, kɛ afeee nɛkɛ haaji akusum nɛɛ, aso yɛ gbɛfaŋ gbɛ ko nɔ, mɛni ji naagbai ekomɛi ni ekɛba? Nɔ ni kɛ naagba baawo baaba. Ejaakɛ ayeɔ haaji ayɛlɛ dani ayeɔ Hɔmɔwɔ. Amɛ hu jɛmɛ wɔjeɔ amɛ. Ni koji lɛ ni yɔɔ mli lɛ, koji lɛ fɛɛ wɔ ni. Kɛji wɔ ni lɛ, shi kulɛ, kɛji afee tsutsu lɛ, kulɛ awooo haaji maŋtsɛ. Awooo haaji wulɔmɔ. Awooo abɛkulɔ maŋtsɛ. Awooo abɛkulɔ wulɔmɔ. Shi ŋmɛnɛ awele fɛɛ, nibii akpata hiɛ. Yoo, numo, akɛ nɔ ni afee highest priest of the land lɛ, wɔbaabi akɛ, kɛji wɔ, akɛ nɔ ba sɔlemɔ, nibii krokomɛi, ni eji mumɔ mli nii, ni wɔmɛi, ni wɔyɔɔ sɛɛ wɔnaa. Wɔbaabi akɛ, aso, oyɔɔ sɛɛ nibii komɛi ni no ji nɔ ni eha ni Ga aya nɔ, aloo no ji nɔ ni egbala Ga sɛɛ? No lɛ kwɛ matsɔɔ bo aahu. Shi. Numo, nakai. Wiemɔ ekomɛi, jeee nɔ fɛɛ nɔ ni abaawele, ekomɛi akɛbaato kɛha wɔsɛɛ sane. Ni wɔ, maŋ nɔ mabi. Ashantemɛi kɛ wɔ hu jwɛŋmɔ mli ta. Ashantemɛi. Ni wɔyi amɛ wɔ, bianɛ amɛkɛ wɔ nɔ gidigidi. Shi amɛkɛ nyɛ hu jwɛŋmɔ mli ta, amɛkɛ wɔ fɛɛ hu jwɛŋmɔ mli ta. Mi hu mifata he. Mpa mi ŋglamɔ. Ga ni ka shi lɛ, onɔ gbɛ ni otsɛ ni yaa Prampram. Nɔ kɛ yaa maŋtsɛ ŋɔɔ, nɔ kɛ shi obaaye shikpɔŋ. Nɔ kɛ shi, ebaahu eha bo lo. Ni esa ni ehu eha bo lɛ, ebaahu eha Ashantenyo. Ni ebafee sɛɛ. Kɛ ekɛɛ lɛ ntswa, ni enyɛ, Ashantenyo apia lɛ kɛ shika. That's it. Mpa yɛ gbɛ ko nɔ, aso wɔbaanyɛ wɔmu naa, aloo esɛɛ baanyɛ efo? Bɛ Gamɛi fɛɛ ekome. Kɛ Gamɛi fɛɛ ekome nɛkɛ, loofɔŋ ko kwraa nyɛŋ etsɔ wɔteŋ. Mpa, nɛkɛ ekomefeemɔ nɛɛ, naji faamɔ ni. No yɛ heshibaa mli wɔbi akɛ kɛji obaanyɛ otsɔɔ wɔ gbɛi ekomɛi kɛya hiɛ. Ni ya ba ba lɛ jɛ na bu ti ba do lɛ ya yin tsu. Yoo, nuumo, afi eshɛ, wɔbi akɛ mɛni ji shɛɛ wiemɔi komɛi ni obaasumɔ ni okɛha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ. No ni mitaoɔ makɛɛ wɔ Ga Mashi bii akɛ, afi eshɛ, ni ja daa afi dani anuɔ wɔ he akɛ shi Gamɛi yɛ Ga. Mɛni hewɔ? Yaa shi eko, be ni wɔyahe shi lɛ, akɔlɔ tu kɛtee kɛ nibii yɛ Gbese. Be ni wɔyahe shi lɛ, akɔlɔ tu kɛtee yɛ Kɔɔle We. Be ni wɔyahe shi lɛ, akɔlɔ tu kɛtee yɛ Abola. Be ni wɔyahe shi lɛ, akɔlɔ tu kɛtee yɛ Atukpai. Akɔlɔ tu yɛ Ŋleshi. Akɔlɔ tu. Shi wɔ biɛ nɛɛ lɛ, wɔyɛ Rome, shia fɛɛ shia mli yɛ Rome nyɔnyɔnyɔ. Shi wɔ biɛ kome too pɛ yɔɔ. Yoo, nuumo, kɛ nyɛ mabi akɛ. Miikpa fai kɛkɛ, koni afi nɛɛ ni eshɛ, amɛha ni wɔkɛ toiŋjɔlɛ kɛ miishɛɛ kɛ hiɛshikamɔ afee nɔ ko, koni wɔ hu wɔgbɛi aya shɔŋŋ, kɛya maŋsɛɛ gbɛ kɛ nibii fɛɛ aŋkɛ shi oo. Afi nɛɛ aye nii nɛɛ toiŋjɔlɛ, aye lɛ kɛ miishɛɛ, ni atswa he nii, mɔ ko ebo tswa he, mɔ ko efee be mli. Shi, shi. Yoo, aye fɛɛ, Ɛhɛ. Wɔbaasɔle kɛ faikpamɔ kɛ. Yoo, nuumo, maha nɔ mabi akɛ, kɛji atsi Sakumɔ We loo Sakumɔ Tsɔŋ shi ta, mɛni ji su ni akɛkadiɔ nyɛ loo akɛyɔseɔ nyɛ? No lɛ, mi nɛkɛ solo mifili ni solo midressing. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ dressing. Mi nɛkɛ, mi pɛ miyɔɔ bɛlɛ naakpa. Ni wɔbɛlɛ ni wɔkpa, mi pɛ mɛi pii nuuu shishi. Mɛi nu mi wɛ koo mli kɛ jwaa mli. Ni yaa shi eko ni kɛ word nɛɛ ebaaba. Yoo, mpa, nuumo, kɛji oshɛ shinaa agbo lɛ naa, ona akɛ aŋma Sakumɔ We, Ofite Osaa. Mpa, yɛ heshibaa mli lɛ, nakai wiemɔ obaanyɛ ni oha wɔ eshishitsɔɔmɔ? Oo, ahuu. Gbɛi ni aŋma yɛ jɛmɛ, Ofite Osaa. Nuumo gbɛi ni. Obaanyɛ, obaata shi biɛ ntɔ nɛɛ nɔ, be baaba. Lɛ nɔŋŋ ebaafee, ebaa be baaba. Nyɛsɔŋŋ nyɛkɛ nyɛhe baanɔ, bɛ ta shi ŋmɔ nyɛ. Okay. Mikɛ biɛ lɛ oo. Yɛ lɛ nɔ, kwɛ ba, bo hu ba, bo hu ba. Yɛ ta shi, ekɛ saa nyɛteŋ. Mɛi komɛi yɛ sɛɛ ni, yɛ mɔ ni amɛyɔɔ ji, jeee Ofite Osaa ee, Afite ni Osaa. Jeee Afite ni Osaa. Kulɛ kɛ nakai ni bɛ afite nibii babaoo yɛ Ga. Mɛni wɔnyɛɔ wɔsaa fɛɛ? Shi nɔ ni baawa jio hiɛ, no ji nɔ ni wɔbaanyɛ wɔsaa. Wɔnyɛ wɔma teŋ bii nɔ, kɛ bo nɔ fo nɔ, kɛ bo nɔ saa. Shi jeee ni afite yɛ maŋ mli, no wɔsaa. No lɛ sabla ni. Yoo, nuumo, akɛni eshɛ afi biɛ, esa akɛ wɔ ni wɔle nɔ ni etee, kɛ nɔ ni eba, kɛya hiɛ nibii krokomɛi ni ejaje. Wɔbaabi akɛ kɛji atsi Sakumɔ We ta, mɛni ji yinɔ sane ko ni abaanyɛ akɛkai be mli ni afi eshɛ? Yoo, lɛ nibii pii. Nibii pii. Shi kɛ makai nɔ ni miba nina, kɛ nɔ ni miba ni agba mi hu lɛ, misumɔɔɔ mikai sisa he ni, misumɔɔɔ ni mitsɛ makai he ni hu. Shi mi, mitsɔ ta yaa mli babaoo. 19 79 mli. 24th September, ni a hand over ha Limann. Shia nɛɛ, kɛ oyɛ shia nɛɛ, mibra obɛ toi. Makɛɛ sumɔ makai maŋ lɛ mli. Abatswa wɔ tu yɛ shia nɛɛ mli. Kɛkɛ wɔfee kusum lɛ, wɔgbe ogbɔmɔ. Wɔfee kusum. Ni regional commander C K Juwɔnu, lɛ ji commander. Ni atsu lɛ naa akɛ amɛbaastop wɔnifeemɔ. Wɔ pɛ kɛ shia fee nɔ be, abaastop akɛ shi wɔkafee nɔ ko. Shi wɔgbe ogbɔmɔ. Wɔshia nɛɛ kɛ gbonyo tsɔɔ biɛ. Te mafee tɛŋŋ magbe ogbɔmɔ? Ni wɔ, yɛ shia mli tɛ po ŋka shia tsu mli. Wɔ. Minu mɛi wie kutukutu kutukutu kɛ nyɛ tsu sɛɛ. Minu kɛ tsu fro nɛɛ mli kɛ nibii. Wɔmiitee shi makɛɛ mafee kusum po. Bɔ ni mibaa ni mina mɛi dɔŋŋ shi, eŋɔɔ naa. Mibi mɔ ko mɔ ko sane. Miyɛ tsu lɛ mli. Nɔ ni nɔ ko kɔkɔ. Agoo yɛ biɛ ni mije kpo. No mli atee, afee report kɛtee kɛlɛ. Kɛtee regional national security. Akɛ, mikɛɛ miyawo Ga Maŋtsɛ hewɔ, miyafi tsina yɛ body lɛ. Biɛ ni clinic lɛ, Osa clinic. Jɛmɛ, mile po akɛ shi awo mɔ ko. Hewɔ ni mita shi aahu ni amɛkɛɛ mibo otee koni oya office koni oyajie naa. Mikɛɛ amɛ akɛ shi, okay, miyakɔ atade. Mitsake he ni miba. Ni miba ni mɛi fɛɛ amɛdamɔ shia nɛɛ mli. Lɔle ji ni epa kɛ mɔ shi police fɛɛ lɔle. Kwɛ amɛ diŋŋ. Mikɛɛ amɛ akɛ yoo, miba. Wɔ, mɔ ni ji amɛ leader, minyɛ po ekpɛ egbɛi nɔ po. Mikɛɛ eya kɛ shi oo. Efra nɛ wa. Shi mikɛ mɛi komɛi yɛ shia. Esa akɛ maya masha amɛ. Mikɛɛ oo, kaasha amɛ, kaasha amɛ, kaasha amɛ. Mikɛɛ masha amɛ. Because amɛnaa nta. Okɛ mi nɔ ko eba ni mile nɔ ko, nɔ ko kɛ mi yaa, mile nɔ kɛ mi yaa. Hewɔ masha amɛ. Hewɔ ni mitee, mibote pia mli, mitee yaye kpaa lɛ, nɔ ni eba, ekɛɛ shi, nuumo, wɔmiikpa fai bo, ba, ba. Jeee wɔba ni wɔbamɔ bo. Shi wɔba ni wɔbatsɛ bo kɛya kɛkɛ. Mibi akɛ shi kɛya nɛgbɛ? Kɛ nyɛba nyɛbatsɛ mi, shi jeee mɔmɔ lɛ miyaa. Ni kɛ nɔ da kɛ jeee wɔba ni wɔbamɔ bo lɛ, bɔ ni police fɛɛ damɔ shi ni amɛfo yali lɛ fɛɛ, biɛ ni abu yɛ biɛ fɛɛ. No mli hu lɛ, mɔ ko bɛ too pɛ yɛ shia mli. Hewɔ ni mikɛɛ amɛ akɛ shi, mikɛ lɛ wie aahu, mikɛɛ lɛ akɛ shi, efee mi akɛ shi, mikpa fai bo lɛ, miya wɔ. Shi wɔle biɛ, abakwɛ amɛsɛɛ amɛbɛ ko. Koni mina station ni akɛ mibaya. Ni kɛbashi ŋmɛnɛ. First ko, be ni awo ko, miishe police gbeyei waa lɛ diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Ekɛɛ akɛ shi, amɛbaayi bo. Amɛbaafee bo anii sɛɛ ni anii dani kɛ sojafoi fɛɛ. Shi ni abubu mi, aha mi tsui ko. Manyɛ bo police ko baafee ni. Owo uniform, mi jeee sane, miwo uniform. Owo uniform. Wɔ fɛɛ wɔyɛ government kɛ. Otsu ni yɛ security agent, mi hu miyɛ AMA security agents mli. Dani soro biɛ hu. Wɔ fɛɛ wɔyɛ nitsumɔ mli ni wɔtsuɔ. Wɔ mi, kɛjɛ no sɛɛ misheee police be dɔŋŋ. Moŋ kɛjɛ no sɛɛ hu lɛ, nɔ ko nakai hu bako dɔŋŋ. 79 nɔ ni miba. Jeee mi nɔ ni eba dã. Kɛjɛ Nuumo Ogbamey the first, ni ji mɔ ni fɔ mi papa. Lɛ eba nina. Nuumo Ogbamey the second, lɛ hu eba nina. Ni nii fɛɛ jɔ ekome. Shi no lɛ atsɔɔ. Nuumo, kɛji oma shi ena akɛ obaajɔ toi ŋwa wo mi shɛ, biɛ mishɛ kɛmiiba, ni wɔbaakpla sɛi. Maha nɔ mabi. Enɛ lɛ miba nina, nɔ ni miba nina ni dromɔ lɛ fee mi nɔ ni ŋmɛnɛ miba Nuumo hiɛ esa akɛ mabi. Nuumo, be mli ni mihiɛ mifa, mina akɛ, kɛji miba, mina akɛ alomɔ, mɔ ko eyakɔ mɔ ko nɔ ko, mɔ ko eyapasa mɔ ko he, no abaha bo blɔ kɛba Sakumɔ tsoŋshi. Mipa, mɔ ko baabi akɛ ayeɔ sane yɛ biɛ? Biɛ nɛɛ nɛ, efã High Court, efã Supreme Court. Kɛ aha, ni mɛni yɛ biɛ, fã lɛ yɛ wɔji agbɛnɛ nɔ to. Kɛ aha bo nɔ ji wani yɛ, bo ya, ni yɛ sɛn. Na to ni mɔ shi. Ona akɛ afɔ toi ekome. Almost about 7 years, 14 years. Otsɛ mi, amɛ jofo yɛ. Otsɛ mi, amɛ jofo yɛ. Bɛtɛ atswa. Oh, mi kɛji alomɔ, alomɔ ni abasa wo loko ba, mi je mi sani. Wa she bu igbon cho aba. Maybe afee Friday nɛɛ nɔ ni afee. Mɛni gbi tee Friday. Naa daa ni ka daa mɔ. Amɛtsa yɛ ba bɛ je mi tee amɛŋɔɔ. Ni amɛŋɔɔ dɔŋŋ. Yoo, spiritual side lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ gbɛnaa ni kɛtsuɔ nii. Wɔ ni ma shi, kɛ ofã gbɛ, wa tutu fã, no kɛ mba, kɔ shɛ bi wa na okadi. Bo wulɔmɔ po diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ wa na okadi. Nuumo, mabi akɛ, ni tamɔ bɔ ni ogbala mli otsɔɔ wɔ, bɛ wɔna akɛ shia wulu ji biɛ, ni kɛji okɛ sane ba biɛ, obaana enaajiemɔ loo makɛɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, ebaaye emuu. Mabi akɛ saji lɛ fɛɛ eko ekɛ lo, aloo ayɛ saji pɔtɛɛ ni akɛba? Sane fɛɛ sane ni gbɔ naa. Tutu wɔ shia nɛɛ mli ayeɔ maŋtsɛmɛi asane yɛ. Wɔgbɛi ni Ashantimɛi tsɛɔ lɛ Sekum, Sekum lɛ. Jeee Sekum. Sakumɔ ni amɛtsɛɔ lɛ Sekum, Sekum, Sekum. Osekum. Osanɔmɔ. Ta fɛɛ ta ni ahoɔ, biɛ abaahoɔ yɛ. Kɛ aho ta ni akɛbɔle shi ni akɛtee, biɛ ni abaamɔ naa yɛ. Yoo, Nuumo, wɔkɛ wɔsanegbaa miiba naagbee. No mabi akɛ, ogbala mli saŋŋ, hei komɛi obote, hei komɛi lɛ hu okɛɛ, no lɛ ja be kroko, oyiwaladɔŋŋ yɛ jɛi gbɛfaŋ gbɛ. Shi mabi akɛ, Nuumo, Hɔmɔwɔ gbi diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, gbi ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ pɔtɛɛ, aso oyɛ nɔ ko pɔtɛɛ ni ofeɔ ni ji kusum aloo nɔ ko? Pii, pii. Kɛ aye Hɔmɔwɔ, Hɔɔ, enɔ Jufɔ, Nyakuŋmaa. Enɔ week lɛ, maye nuumo lɛ ŋmaa. Enɔ 2 weeks lɛ, tsɛmɛi baaba baha nuumo lɛ tsina. Ni be ni Nyakuŋmaa, matsɛmɛi Nii Ga, Nii Gbese, Nii Asɛrɛ, amɛbaatere Laitso, baaba shia nɛɛ. No lɛ, mibi pii yɛ ni mafee. No ŋkɛba shi kɛ aye Hɔmɔwɔ agbe naa, aye Hɔmɔwɔ Hɔɔ. Yɛ Jufɔ kɛya, hiɛ nitsumɔ nɛɛ kɛya aahu kɛyagbe September ending. Mɛni tsɔɔ akɛ, kɛji wɔna akɛ kusum ko kɛkɛ afeɔ, daabi da. Shi afeɔ aahu kɛshɛɔ be ko dani esɛɛ fɔ. Yoo. Kɛjɛ kɛ mɛi hu lɛ, nakai bei amli wɔbaato ŋmaa, kɛ wɔto ŋmaa ogbe naa, kɛ mba hu nɔ, misaa miya Togo. Miya Ojamawɔ ko, mina yɛ jɛmɛ, Sakumɔ yɛ jɛmɛ. Mato jɛmɛ 1960. Daabi, 1860. Kɔle yɛ jɛmɛ, 1860. Sakumɔ yɛ jɛmɛ, 1860. Namɔ? Kpesu. Kpesu, Asɛrɛbii awɔŋ ko, no ji Kpesu lɛ. Pramprambii, amɛwɔ yɛ jɛmɛ hu. Yɛ Sakumɔ we hiɛ tuuntu. Jɛmɛ tsuɔ tsofa agbo lɛ. Ni nuumo, mabi akɛ. Okɛ amɛ fɛɛ aya. Okɛ amɛ aya. Be ni afeɔ nii, amɛ amɛyɛ dɛŋ, ni amɛbaafee amɛnɔ. Okɛ amɛ fɛɛ aya. Nuumo, kɛ be shɛ ni aye Hɔmɔwɔ ni ashwa kpekple lɛ, nakai anyɛɔ akpɔtɔɔ eko, ekɛ akɛ gbɛ shina shina yana, loo bɔ ni ashwa lɛ. Aso yɛ gbɛ ko nɔ kɛji ekolɛ mɔ ko eyale ni eko tɛke tsɛ, aso eji nifɔŋ? Daabi, jɔɔmɔ ni. Kɛji ekolɛ oba ni ona nɔ ko eko nɔ yɛ, nɔ fɛɛ nɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ yeɔ eko. Akaya shi ni loo afee ebɛ tɔmɔ aloo mimini. Nɔ ko fɛɛ ofee eko yɛ biɛ. Minɔ nɛkɛ, kɛ aye Hɔmɔwɔ po agbe naa, Hɔmɔwɔ gbi lɛ po lɛ ntsɛ po mifee. Daa Jufɔ, Sohaa, Hɔgbaa, kɛ wɔjɛ biɛ wɔbaana akɛ miishwa nii. Ni mashwa kpekple daa, aahu, baja, sɛɛ, mɔ ni abaawo lɛ hu ebaafee the same thing. Eji kusum ni ka shi. Ni, nuumo, mabi akɛ, tamɔ bɔ ni okɛɛ, Togo gbɛfaŋ gbɛ ni afeɔ kusum lɛ, bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ yɛ wɔ Ga biɛ, nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ eyɔɔ yɛ jɛi? Amɛ jɛmɛ nɔ soro fioo ko. Shi bɔ ni wɔfeɔ lɛ biɛ nakai. Baagbɔ dani kɛ amɛnyɛ amɛta shi ni wɔkwɛ, koni bɔ ni afeɔ yɛ biɛ lɛ hu amɛnyɛ amɛfee yɛ jɛmɛ. Shi akɛni jɛmɛ amɛtee ni aye ya, shi yɛ jɛmɛ, no hewɔ no ji nɔ ni amɛ copy Ga nɔ fã kɛ Ayigbe nɔ fã. Bɛ aya naŋ yɛ jɛmɛ hewɔ, ayi ha wɔya mli gbe. Ayi ha wɔtee mli gbe. Mli hewɔ eyana ŋa Ayigbenyo. Hewɔ ekɛɛ egbe. Yoo, nuumo, wɔkɛ wɔsane gba wɔmiiba naagbee. Sane lɛ, be mli mu lɛ, wɔmiiba naagbee wɔna akɛ, etɔ ni ŋɔ shi, ayi ona shi eko. Nuumo, mabi akɛ, kɛji eshɛ afi nɛkɛ be nɛɛ, oblahii amaŋtsɛ, nɔyaa maŋtsɛ, nɔyaa manyɛmɛi kɛ nakai mɛi ni fata he krokomɛi, aso mɛni ji amɛgbɛnaa pɔtɛɛ? Sane ni nyɛbi amɛ akɛ mɛni sɛɛ nɔ amɛta. Ofainɛ shi ba mi bɛ, kɛ oshi nɔ kɛ oji tɔ, mabi akɛ, aso nakai mɛi, mɛni sɛɛ nɔ amɛta? Tso, kɛji ekɛɛ eyashwa nii, eyafee nɛkɛ, e-invite nyɛ, onu ni baashɛ anyiɛ lɛ, ni be lɛ akɛ shi, mɛɛ sɛi shishi oyɔɔ, mɛɛ sɛi nɔ ota. Nakai bei pii lɛ, nyɛmɔ nyɛwoɔ shia be. Ebatsɛ bo, baafee nii ko aha lɛ, ni ana lɛ yɛ social media nɔ kɛ nibii, etee maŋsɛɛ, be ni etee afi pɛ kɛ aba agbala nyɛ. Kɛ, okay, namɔ ji omaŋtsɛ, namɔ shishi oyɔɔ, namɔ ha bo sɛi, ekɛ okɛ lɛ tee mɔ. Oyabi mɔ, obaakɛɛ shi yoo onu. Ekɛ bo baajɛ sɛɛ, ni oyafee investigation nɛɛ fɛɛ ogbe naa. Tamɔ police ni baamɔ mɔ. Okay. Sane nɛɛ ni oha eto shi, efee sɛɛ, Omashi wɔkɛ wɔbaajɔ tu eŋmɛ, wɔha bo miishɛɛ. Saji babaoo ji nɔ ni Nuumo ha ni wɔle ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Nuumo, ofainɛ masa mabi sane ko. Kɛji wɔŋkwɛ lumɔi gbɛfaŋ gbɛ, namɛi ji mɛi ni yɔɔ hegbɛ pɔtɛɛ ni amɛshwaa nii kɛji afi nɛɛ kɛshɛ? Nii Ga, Nii Gbese, Nii Asɛrɛ, Nii Akaŋmaje, Nii Sɛmpɛ, kɛ Nii Abola, kɛ Nii Otublohum. Amɛsɛɛ esaaa ni mɔ ko mɔ ko woɔ nɔ ko tamɔ ka kɛ eshwaa nɔ ko. Mile nyɛ, nyɛ politics bii lɛ ni baa mli. No ji ni akɛɛ oblahii atsu nɛɛ. Sakumɔ ebɛ annex. Shi bianɛ akɛ ama Sakumɔ annex. Ŋkɛ ma shi ni kaŋ gbɛ lɛ amɛgbe. Because kɛ nyɛfee nɔ ko lɛ, kɛ aba, namɔ abaamɔ? Head office lɛ abaaya. Mɔ, owiemɔ mli lɛ, mibi bo sane ko bianɛ, no hewɔ ni wɔnu shishi akɛ bei pii afeɔ misinformation kɛ investigations ni afeee lɛ jogbaŋŋ. No hewɔ mabi akɛ, mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ kɛji wɔna the word social media? Mɛni ji bo hu fioo ni oyɔɔ owiemɔ lɛ? Sɛ kɔ bɔ ni wɔkura wɔhe yɛ social media. Nyɛ social media yɛ, nyɛmɔ nyɛwoɔ shia be. Ejaakɛ shi be ni akɛba shi too nɛɛ, okɛɛ ojeee too nɛɛ shi sɛɛ. Ekɛ nibii ni abaagba bo lɛ fɛɛ mɔ, ekɛ atsake nibii lɛ hiɛ fɛɛ. Ekɛ mɔ ta shɛ shia nɔ, ekɛ be ni wɔle shi lɛ, akɛ police kɛ soja baamɔ lɛ. Ni jeee lɛ ji mɔ ni sa ni amɔ. Ehewɔ, nii ni nyɛkɛyaa, kɛ ogbe naa kɛ ofee, mimli nɔ ha mi. Kɛ nyɛtee nyɛyatswa, ni jeee nakai nii lɛ, no matswa nyɛ fɛɛ, makɛɛ nyɛ akɛ shi, nɔ ni nyɛbakɛɛ mi, kɛ bɔ ni mikɛ nyɛ wieɔ lɛ, jeee no ni. Yoo, no bɛ, enu wɔshɛ, wɔbaasumɔ akɛ okɛ onaagbee wiemɔ, kɛji ŋaawoo wiemɔ kɛ krokomɛi fɛɛ, ofee lɛ ekome. Ni wɔkɛha wɔkwɛlɔi fɛɛ ni kɛ wɔ yeɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Ebɛ ŋkɛ nyɛ hu, ŋkɛ nyɛ akɛ shi, bianɛ afi nɛɛ lɛ, esa ni wɔnyiɛ wɔyi lɛ kɛ miishɛɛ. Ni wɔ fɛɛ wɔyi lɛ kɛ toiŋjɔlɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni sane ko baŋ. Shi moŋ, kɛ sane ko aba, ekolɛ ebaŋ yɛ wɔ side. Shi ekolɛ eyɛ he ni ebaaba yɛ. Maŋtsɛmɛi ni apele maŋtsɛyeli he, akɛ shika he maŋtsɛ, ni fɛɛ sa akɛ shika he maŋtsɛ. Maŋtsɛ kobɔlɔ amɔ. Kobɔlɔ ni baa shia. Lamɔ ni ato lɛ maŋtsɛ. Shi bianɛ nyɛkɛ nyɛtoo wulai kɛ nibii, mɔ ni tee university, mɔ ni tee lawyer fonyo kɛ nibii. No ji nɔ ni kɛ bei baa. Shi Nuumo, owiemɔ mli okɛɛ kobɔlɔi ji mɛi ni awoɔ amɛ maŋtsɛ. Ofainɛ emligbalamɔ. Bo obaa shia. Oshi osɔŋ ŋmɛshi, no obaa shia. Ehewɔ kɛji atrista ona nɛɛ lɛ oyɔɔ, abaawo bo. Oyɛ shika obɛ shika hewɔ, abaawo bo. Mɔ ko baadamɔ sɛɛ kɛ shika. Okay. Shi bianɛ wɔta mɔ ko mɔ ni hiɛ shika ni oha bribe ni awo bo maŋtsɛ. Koni otsɔ nakai jɛmɛ nɔ, no kɛ wo lɛ nyɔmɔ. No kɛ wo lɛ nyɔmɔ, jeee shikpɔŋ. Yoo, bɛ Omashi wɔkɛ wajɔ tue ŋmɛ wan bo mi shɛ to bɔ ni ntsɔ yɛn yoo, ŋmɛnɛ wɔba ni ji Sakumɔ We wɔkɛ Nuumo eba na sane gba. Egbla mli san kusum gbɛfaŋ gbɛ, nibii ni kɛ nɔyaa baaba, nɔ ni kɛ nɔyaa baa, nɔ ni ji naagba kɛ krokomɛi. Ekomɛi lɛ hu ekɛɛ daabi, ewo mama nɔ, ebaahi adeka mli. Kɛ abe ko kroko, kɛji wɔba ni enyɛ ena nɔ ko ni mitsɔ, ekɛɛ wɔ. Mibi babaoo, be ko ni eho ɛ, kɛji atsi ni ji Sakumɔ We ta. Ona akɛ, ei, atsi shia wulu. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ, mina egbɛ mibi. Kaaye sane yɛ biɛ. Sane fɛɛ sane ni okɛbaaba biɛ, ni eji jalɛ sane kome too lɛ. Be nɔ lɛ, kunimyeli baafee onɔ. Hɔmɔwɔ Diaries 2026 ni wɔkɛmiiba nyɛgbɛ nɔ. Ŋmɛnɛ nɛɛ, biɛ ji he ni wɔkɛ nifeemɔ baawa. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Kɛji nyɛnuuu wɔhe dɔŋŋ, wɔkɛ wɔ baaŋɔ shidaa kpele kɛha ni ji Base Pharmacy Company Limited. Ni ji Cartel Events lɛ hu fata he, kɛ agbɛnɛ Nitec, kɛ Boss Mineral Water lɛ hu yɛ mli. Shi moŋ, kɛ oye ofɔmɔ gbi ni ji nyɛ, bɛ wɔkɛ belated birthday, kɛ oye ŋmɛnɛ, bɛ happy birthday, wɔbaatsɔ nɛkɛ yɛ gbɛ nɛɛ nɔ. Ni wɔkɛ wɔ wish wɔnyɛmi nuu, ni ji Rema Moses Kabute. Rema Moses Kabute, ŋmɛnɛ ji ofɔmɔ gbi, Nuŋtsɔ afata ohe, bo hu oda ni obaasɔmɔ maŋ tamɔ bɔ ni wɔteŋ mɛi komɛi sɔmɔɔ. Kɛ nyɛnuuu wɔhe dɔŋŋ, Omashi wɔkɛ be kroko ɛ, akpe wɔ, wɔkɛ nyɛ aye shɛɛ.